Fentren kuyfi mo, kiñe lof pu katriwe pingey, mongeleyngün lofche mapuchengen, pu katriwekeche pingey. Famo feyngün sewmayngün kisu ñi ngillatun. Sewmayngün kisu ñi lawen kafey. Feyti lof nieyngün awkache. Welu füta newen müleyngün. Welu may kiñe antü akuy wesache, akuy feychi mapu. Feyti che español pingey. Wesache. Welu may, famo mongeley Ngen Wenteyaw. Wesake wingka akuy engün pu katriwe mapu mo. Poyekefuy engün mongelu tüfachi mapu mo. Tayta Wenteyaw sungurki: Pepi mongelaymün tüfachi mapu mo, ingkatuayen taiñ mapu. Tayta Wenteyaw amongeluy toki Millalikan ka pu katriwekeche engu ingkatuy engün lof mapu mo. Akuy engün füta newen, ngen lafken, ngen mawün, ngen chiway, ngen kürüf kafey, füta müllütu müli. Kiñeke wingka kash wütreli engün, atrüli engün, ka llasküley engün, amukefulu Chawrakawiñ mapu mo. Monko pu ngen ürküy engün, ka pu katriwekeche müli engün ta ruka mo tati. Millalikan amufuy kakelu weychan, kangelu pu weychafu. Tayta Wenteyaw müli pu ruka kura tati, petu adkintuy tami pu che ka tami mapu kafey. Fey müten pu pichikelu.